Комбайнъёс сыло. Нуназе озь Мичурин нимо возёсын техника бусыосы уг поты, мускыт. Уен-нуналэн ужа ю куасьтон огъет. Уйлы но дугдылытэк ужало кык КЗС-ос. Шугъяськон вань, ю тысь кот, солэн мускытэз 14 процент котырын луыны кулэ ке, али 20 процент. Али две смены ужаськом сутками. Вошъем кызлычке мороженое кызы. Туэ секыт, марым, кот. Секыт урожай. Урожай-то вань, а секыт куасьтыны. За первый проход зараз куасьты. Во, прохода три куасьтыны луоно. Юэз одӥг интые куинь пол куасьтон со туж дуно усе. Возёслы ватсаса тыроно луоз дыкужымлы но, чагыр эстӥськонлы но. Нош куазьлы луыса ыштонъёс сотэк но ӧжыт ӧвӧл. Ми 50 гектар карыськом, эртӥм. 20 гектарез точно ву пушкын со али. Отын по борозде, по колее ву сылэ. Сезьымы милям киземын 64 гектар. Со полностью заново вожектӥз. Обратно выжыысьтыз подгон потӥз. Ми этот документъёс дасяськомы министерствое лэзьыны, уже милям где-то куать но ӝыны миллион луоз со. Та выллем, оло нош туэлэсь но урод, куазь вал ини, тодаз вае 70-тӥ аръёсы возёсын ужам Антонина Калинина. Таӵе аръёс вал, таӵе но хуже аръёс вал, 73-й арын даже дизелен комбайнъёсыз кыскаса нуллӥмы, зерноскладэ пырны уг лу ни вал, бусые пырны уг лу. И аратэк кылиз 600 гектар, пырны ӧз лу ни бусые, озьы кельтӥмы, пырны лутэк. Лымы ултӥ кӧня ке арам карим на, но со уже бункере больше лымыез лыктэ, а чем зерноез. Туэ куазьлы луыса няньлы дун будыны быгатоз, чакламъёссэс верало Мичурин нимо возёсын. Туннэ нуналлы ми одӥг манетлы уже этот няньмес малпаськом будэтыны, потому что уже расход нуиськом ми туннэ. Расход газа, расход электроэнергии бадӟым. И самый главный ещё проблема луоз туэ, скорее всего, зернолэн клейковинэз уз лу, кызьы вал азьло аръёсы. Нуназе вакчи кенешонэ люкаськылэм бере комбайнеръёс бусыосы пото. Татын туэ чабейзы но, йыдызы но гектарысьтыз 40 центнер пала люкаське. На пшеницу мы большую ставку делаем, под неё лучшие поля оставляем. Это связано с тем, что мы являемся небольшим хлебозаводом, нам нужно своё качественное зерно, своя качественная мука, и чтобы производить вкусный и недорогой хлеб. Туннэ нуналлы Мичурин нимо возёсын ог 40 процентэз бусыосы бушатэмын. Куазь сётӥз ке, арня ӵоже ужзэс йылпумъяны чаклало. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Юрий Дроздов, Иворъёс.